ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܡܢ ܦܘܫܩܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܚܩܪܐ ܘܝܩܪܐ. ܝܩܪܐ ܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡܘܟܘܢ. ܡܟܡܘܠܚ ܥܡܘܟܘܢ ܫܫܠܬܐ ܚܕܬܐ ܘܡܠܘܐܐ ܚܕܬܐ ܘܡܕܥܪܬܐ ܕܓܘܘܒ ܥܠ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܢܒܝ̈ܐ ܕܓܠ̈ܐ، ܡܪ ܠܘܬܪ ܘܟܠܒܢ ܘܙܘܢܓܠ، ܐܢܝ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܕܪܐ ܕ16 ܘܡܘܠܦ ܠܗܘܢ ܡܠܦܢܘܬܐ ܪܒܐ ܦܫܠܬܐ ܘܕܪܐ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܫܠܦܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܐܢܝ ܕܩܪܢ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܪܫܐ ܕܬܢܝܢܐ، ܣܒܒ ܡܢܗ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܫܒܥܐ ܬܢܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܕܝܘܢ ܒܗܡܙܡܚ ܥܠ ܨܘܡܐ، ܣܒܒ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܘܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܘܐܢܝ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܕܪܐ ܕ16، 17 ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܝܬ ܨܘܡܐ. ܝܡܪܝ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ. ܩܡܘ؟ ܐܡܪܐ ܐܚܢܢ ܦܪܝܩܐ ܝܘܚ ܒܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܗܕܟܐ. ܦܪܝܩܐ ܒܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܣ ܐܡܝܪܗ ܦܓܪܐ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ ܘܪܘܚܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܬ ܓܘ ܓܘܪܒܐ ܘܓܘ ܕܦܐ ܐܝܟ ܕܢܦܠ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܓܘ ܓܢܬܐ ܕܓܕܣܝܡܢ، ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܡܩܘܝܬ ܠܗܘܢ ܦܓܪܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܗܕܟܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܦܓܪܘܟ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܘܟ، ܝܠܗ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܓܪܓ ܦܐܫ ܗܡܫܐ ܡܩܘܕܫܐ ܘܕܟܝܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܐܢܬ ܒܟܝܦܘܟ ܥܒܕܬ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܬܚܡܢܬܘܟ. ܐܠܐ ܬܚܙܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ، ܝܡܪܝ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܓܢܐ، ܒܙܕܝܩܘ، ܡܟܫܛܬܐ ܕܓܢܐ، ܝܥܢܝ البر الذاتي، which is ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܚ ܠܗ، ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܒܛܠܒܢ ܝܠܗ ܨܝܡܚ، ܒܬ ܨܝܡܚ. ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܡܘܬܝܬܐ ܝܠܗ ܨܘܡܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ، ܣܒܒ ܝܕܥܐ ܙܒܘܢܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܒܬ ܨܝܡܚ، ܒܬ ܥܒܕܚ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܘܠܐ ܒܕ ܐܡܪܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܘ ܝܡܪܝ ܒܬ ܨܘܡ، ܗܡܙܡܢ ܩܡܘ ܐܝܬ ܨܘܡܐ، ܘܡܪܢ ܝܗܒܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܕܨܝܡܚ، ܘܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܨܡ ܠܗ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܓܢܗ ܨܝܡ ܗܘܐ ܘܡܟܪܙ ܗܘܐ ܒܨܘܡܐ. ܐܝܐ ܟܠܗ ܒܬ ܐܬܚ ܦܪܡܝܚ ܠܗ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܘܡܚܙܚ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܡܪܝ ܗܡܙܡܝ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܕܡܓܕ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܡܝܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܟܪܙܝ ܡܢ ܡܘܚܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܣܒܒ ܓܪ̈ܓܐ ܪܒܐ obvious ܝܢܐ ܘܡܘܒܝܢܐ ܝܢܐ ܘܓܠܝܐ ܝܢܐ، ܕܒܘܬ ܨܘܡܐ ܘܒܘܬ ܦܘܠܚܢܐ ܕܨܘܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ. ܠܐ ܗܡܙܡܢ ܒܪܘܚܢܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ، ܐܝ ܒܕ ܥܒܕܢ ܓܘ ܚܕ lecture ܐܚܪܬܐ، ܒܣ ܐܕܝܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܬ ܐܝܬ ܨܘܡܐ ܝܢ ܠܝܬ ܨܘܡܐ. ܘܗܠ ܨܘܡܐ ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ. ܘܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܨܡ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܨܡܬܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܨܡ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܠܐ ܨܡ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܒܨܘܡܐ ܝܢ ܠܐ، ܡܠܘܦܐ ܝܗܘܐ ܒܨܘܡܐ ܝܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܠܘܦܐ ܒܨܘܡܐ. ܘܚܙܚ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܗܠܐ ܩܡ ܕܩܒܠܝ ܗܘܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ Gentile، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܨܝܡܐ ܝܗܘܘ. ܣܒܒ ܝܗܘܘ ܐܢܫ̈ܐ ܙܕܝ̈ܥܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ، ܚܒܪܐ ܕܨܘܡܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܠܗ ܩܛܥܬܐ. ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ ܨܘܡܐ ܝܥܢܝ ܨܝܡܐ، ܝܥܢܝ ܩܛܥܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܟܠܝܬܐ ܕܓܢܐ. So ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܚܫܒܝ ܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܝܠܗ ܒܣ ܒܟܝܐ ܘܓܢܢܬܐ ܥܠ ܓܢܐ، no. ܝܠܗ ܕܒܩܬܐ ܕܓܢܐ. ܘܐܢ ܐܢܬ ܠܐ ܨܝܡܬ ܡܢ ܒܝܫܘܬܐ، ܐܢܬ ܢܦܝܠܐ ܝܘܬ ܡܢ ܓܠܕܐ. So ܐܘܐ ܦܓܪܘܟ ܕܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܐܢܝ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܟܠܗ، ܒܥܝ ܡܚܙܬ ܠܝ ܕܐܟܝ ܡܟܠܬ ܠܗ ܐܝܐ ܫܗܘܬܐ ܕܝܗ. ܕܐܡܪܬ ܠܝ ܒܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܗܘܢ ܒܬ ܦܪܩ ܠܝ. ܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܩܐܠܘܟ ܓܪܓ ܨܝܡܬ ܘܕܒܩܬ ܠܦܓܪܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܦܘܡܐ ܕܓܢܗ ܡܟܪܘܙܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܙܒܛܢܢ ܠܗ ܠܦܓܪܝ، أقمع جسدي وأستعبده. ܐܢܐ ܟܐ ܡܙܒܛܢܢ ܠܦܓܪܝ ܘܥܒܕܢ ܠܗ ܪܝܓܐ، ܩܕ ܠܐ ܗܘܢ ܚܫܝܚܐ ܐܢܐ ܒܬܪ ܕܡܘܟܪܙ ܠܝ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܦܝܫܐ ܪܘܦܐ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܦܘܡܐ ܕܓܢܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܐ ܨܝܡܢ. ܘܐܕܝܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܨܝܡ ܗܘܐ. ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܘܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܟܐ ܕܒܩܝ، ܓܪܓܝ ܕܟܐ ܕܒܩܝ ܠܗܘܢ ܐܢܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܫܩܠܢ ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܡܢ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 2:16. ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܠܐ ܚܟܡ ܐܠܘܟܘܢ ܗܝܟ ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܒܐܟܠܬܐ ܘܠܐ ܫܬܝܬܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܐܕܐ، ܝܢ ܒܣܗܪܐ، ܝܢ ܫܒܬܐ. ܐܝ ܕܝܠܗ ܛܠܢܝܬܐ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ. ܐܝܢܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܝܠܗ. ܡܘ؟ ܗܪ ܐܘܐ ܓܪܓܐ ܕܟܐ ܕܒܩܝ ܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢ ܠܗܘܢ. ܐܘܐ ܒܬ ܐܬܚ ܓܘܘܒܚ ܠܗ ܐܘܐ ܚܕ. ܘܟܐ ܕܒܩܝ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܕܘܪܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ 1، 4. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܬ ܐܬܝ ܚܕ ܛܝܦܐ ܕܪܚܩܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܢܝ ܕܡܟܠܝ ܓܘܪܐ ܘܐܡܪܝ ܕܠܐ ܐܟܠܝ ܡܐܟܘܠܝܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܐܠܗܐ ܒܪܝܗ ܠܗ ܩܐ ܫܟܪܬܐ ܘܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ. ܘܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܘܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܚܫܒܝ ܨܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܒܝܢܘܟ ܘܒܝܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܓܢܗ ܟܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܓܫܩܚ ܠܨܘܡܐ، ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܥܕܬܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܟ ܕܨܠܘܬܐ، ܐܝܬ ܨܠܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، ܘܐܝܬ ܨܠܘܬܐ ܕܟܢܘܫܬܐ ܟܠܗ ܟܐ ܓܡܥ ܘܟܐ ܨܠܝ. ܘܐܢ ܐܬܚ ܕܒܩܚ، ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ، ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܦܛܪܘܣ ܘܝܘܚܢܢ ܪܘܦܐ ܓܘ ܒܝܬ ܐܣܝܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ سجن، ܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ 1، ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ 4. ܘܐܢܝ ܒܐܡܪܐ ܡܘܪܡ ܠܗܘܢ ܩܐܠܗ ܟܠ ܒܚܕ ܓܢܐ ܨܠܘܝܐ، ܘܥܕܬܐ ܒܬܪ ܕܥܪܗ ܡܢ ܛܘܪܐ ܘܒܐܡܪܐ ܥܒܪܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܘܬܠܡܝ̈ܕܐ ܥܡܗ ܘܡܪܝܡ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ ܥܡܗ ܗܘܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܥܕܬܐ ܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܘܓܡܥܐ ܗܘܐ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ 3000 ܓܢܬ̈ܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܥܠ ܦܘܡܐ ܕܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܒܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܐܡܪܐ ܓܡܥܐ ܗܘܐ، ܨܠܐ ܗܘܐ، ܘܗܡܫܐ ܝܗܘܐ ܡܫܬܡܥܢܐ ܥܠ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܘܐܝܐ ܟܠܗ ܡܙܒܛܐ ܦܘܠܚܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܠܐ ܗܕܟܐ ܡܘܠܦ ܠܗ. ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، جسد المسيح. So ܐܝܐ جسد المسيح ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܗܕܟܐ ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ؟ ܘܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܘܬܝ ܠܗ ܪܒܐ ܗܕܡ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܡܘܬܝ ܠܗ ܡܘܗܒ̈ܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܝܬ ܥܝܢܐ ܘܐܝܬ ܐܩܠܐ ܘܐܝܬ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܦܓܪܐ ܥܝܢܐ ܝܢ ܟܠܗ ܦܓܪܐ ܐܝܕܬ̈ܐ ܝܢ ܟܠܗ ܦܓܪܐ ܐܩܠܬ̈ܐ؟ ܐܝܕܢ ܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܝܗܘܐ ܦܠܚܐ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܝܫܘܥ ܦܪܘܩܐ ܕܟܠ. ܘܒܙܐ ܓܘ ܝܗܒܠܝܬ̈ܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܚܙܝܬܘܢ ܨܘܡܐ ܝܢ ܨܠܘܬܐ ܝܢ ܝܗܒܠܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܝܥܢܝ عمل فردي ܝܐܡܪܚ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܒܓܢܘܟ ܦܠܚܬ ܠܗ ܐܚܟܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ. ܐܠܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܓܡܥܝܬܘܢ ܟܠ ܪܫܐ ܕܫܒܬܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܚܕܒܫܒܐ، ܪܫܐ ܕܫܒܬܐ ܝܥܢܝ ܚܕܒܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܚܕܒܫܒܐ، ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܣܕܘܢܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܬܝܢ ܫܩܠܢ ܠܗܘܢ ܢܒܠܢ ܐܢ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܐܘܪܫܠܡ ܬܝܪܢ. So ܐܢܝ ܓܡܥܐ ܗܘܐ ܟܠ ܡܘܕܠܐ. So ܐܢܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܨܠܘܬܐ ܘܨܘܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܐܚܟܝ. ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܟܢܘܫܬܐ، ܕܥܕܬܐ، ܕجماعة، ܕܝܢܐ ܙܐ ܦܠܚܝ ܠܗ. ܘܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܨܘܡܐ ܕܨܡ ܠܗ ܛܝܦܐ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܐܣܬܪ، ܒܐܡܪܐ ܨܡ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܬܡܐ، ܘܒܚܕ ܓܢܐ ܛܠܒ ܠܗܘܢ، ܘܡܪܢ ܫܡܥ ܠܗ، ܩܡ ܦܪܩ ܠܗܘܢ ܠܝܗܘܕܝ̈ܐ ܡܢ ܦܪܡܐ ܕܝܗܘܐ ܒܚܦܪܐ ܩܐܠܗ ܗܡܢ، ܕܫܡܢܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܒܥܕܢܐ ܓܘ ܒܒܠ، ܥܕܢܐ ܕܚܘܟܡܐ ܕܐܚܫܝܪܘܫ ܡܠܟܐ. ܘܚܙܝܬܘܢ ܨܘܡܐ ܕܒܢܝ̈ ܢܝܢܘܐ، ܦܘܪܩ ܠܗ ܠܡܕܝܢܬܐ ܘܦܪܩ ܠܗ ܛܝܦܐ ܟܠܗ، ܘܟܠܗ ܨܡ ܠܗܘܢ ܡܘܕܠܐ ܒܚܫܒܢ. ܨܘܡܐ ܕܛܝܦܐ ܒܥܕܢܐ ܕܥܙܪܐ ܘܢܚܡܝܐ، ܕܨܡ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܡܘܕܠܐ ܒܚܕ ܨܘܡܐ، ܘܡܘܡܟܟ ܠܗܘܢ ܓܢܝܗܝ ܩܡ ܐܠܗܐ، ܘܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܡܥ ܠܗ، ܐܢܝ ܐܘܦ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܡܥ ܠܗ ܘܦܘܪܩ ܠܗ. ܐܢ ܒܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܥܙܪܐ 8، ܘܓܘ ܢܚܡܝܐ 9. ܨܘܡܐ ܕܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝܘܐܝܠ ܡܠܟܐ، ܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܝܘܐܝܠ 2. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܕܥܘܪܘܢ ܟܣ ܡܪܝܐ ܒܟܠܗ ܠܒܘܟܘܢ ܒܨܘܡܐ ܘܒܟܝܐ ܘܒܓܢܢܬܐ، ܡܩܕܫܘܢ ܨܘܡܐ، ܢܕܘܢ، ܩܪܝܡܘܢ ܡܟܝܟܘܬܐ، ܓܡܥܡܘܢ ܠܛܝܦܐ، ܡܩܕܫܘܢ ܠܛܝܦܐ، ܕܦܠܛ ܚܬܢܐ ܡܢ ܐܘܬܓܗ ܘܟܠܘ ܡܢ ܒܝܬܘܗ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܢܝ ܟܠܗ ܛܘܦܣ̈ܐ ܕܨܘܡܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐܟܐ ܕܟܢܘܫܬܐ ܟܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ. ܘܒܬ ܟܪܚ ܓܘ ܚܕܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܘܩܪܗܘܢ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܩܡܘ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ، ܐܡܝܪܗ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܒܨܝܡܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܘܟ ܠܐ ܝܢܐ ܒܨܝܡܐ. ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗܘܢ ܡܪܢ؟ ܡܬܝ 9. ܐܡܝܪܗ ܟܡܐ ܕܚܬܢܐ ܥܡܗ ܝܠܗ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܚܠܘܠܐ ܠܐ ܨܝܡܝ، ܝܢ ܠܐ ܨܝܡܝ، ܗܠ ܓܗܐ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܚܬܢܐ ܡܢܗ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܥܠ ܪܒܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܥܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ. So ܐܝܐ ܡܙܒܛܐ ܟܠܗ ܕܡܠܦܢܘܬܐ ܕܢܒܝ̈ܐ ܕܓܠܐ ܚܠܛܐ ܝܠܗ ܘܦܫܠܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܣܒܒ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܐܚܟܝ، ܘܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܟܢܘܫܬܐ. ܘܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܟܝܬܐ ܘܓܢܢܬܐ، ܨܘܡܐ ܡܢ ܒܝܫ̈ܬܐ. ܐܚܢܢ ܟܠ ܫܝܬ، ܟܠ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܝܘܬܢ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠܢ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܨܘܡܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܨܝܡܚ ܡܢ ܒܝܫܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܕܒܩܚ ܠܗ ܓܢܢ ܡܢ ܒܛܝܠܘܬܐ، ܕܒܩܚ ܠܗ ܓܢܢ ܡܢ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ، ܘܕܒܩܚ ܠܗ ܓܢܢ ܡܢ ܒܠܘܢܘܬܐ ܕܦܓܪܐ. ܐܝܟ ܗܕܟܐ ܚܘܕܐ ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܕܬܟܪܚ ܠܒܝܫܘܬܢ ܘܦܘܠܚܢ̈ܢ ܒܛܝ̈ܠܐ ܘܒܟܚ ܥܠܝܗܝ. ܕܐܡܪܝܬܘܢ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܝܡܘܢ، ܗܡܫܐ ܚܕܝܡܘܢ ܒܐܡܪܐ. ܗܐ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܝܡܘܢ، ܗܡܫܐ ܚܕܝܡܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܝ ܥܡ ܚܕܝ ܘܒܟܝ ܥܡ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܟܝܐ. So ܐܝܓܗ ܫܩܠܝܬܘܢ ܓܪܓܐ ܡܟܡܠܘܢ، please. ܠܐ ܫܩܘܠܘܢ ܚܕ ܓܪܓܐ ܘܩܛܝܡܘܢ ܘܡܦܠܚܘܢ ܐܚܟܝ ܗܘ ܕܠܐ ܚܡܢܬܐ ܘܕܝܬܐ ܕܝܘܟܘܢ. So ܐܗܐ ܝܠܗ، ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܦܘܠܚܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܘܡܥܢܝܐ ܕܨܘܡܐ ܝܠܗ ܡܟܠܝܬܐ ܕܓܢܐ، ܩܛܥܬܐ ܕܓܢܐ. ܘܨܘܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܝܗܘܐ ܡܒܝܬܐ ܡܢ ܚܠܛܐ، ܡܡܟܟܬܐ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ. ܐܝܟ ܚܕ ܣܘܣܐ ܐܢ ܠܐ ܡܬܬ ܠܗ ܣܪܓܐ ܠܦܘܡܗ، ܝܢ ܠܓܡܐ ܠܦܘܡܗ ܘܐܣܩܬ ܠܚܨܗ، ܠܐ ܡܨܐ ܛܪܬ ܠܗ. ܗܕܟ ܐܘܦ ܦܓܪܐ ܝܠܗ. ܡܬܚ ܠܗ ܠܓܡܐ ܓܘ ܦܘܡܗ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ، ܕܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܕܐܝܢ ܥܒܕܐ ܠܗ control ܘܐܝܢ ܢܒܠܐ ܠܗ ܘܡܝܬܐ ܠܗ ܐܝܟ ܕܒܥܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܕܐܚܢܢ ܒܥܚ. So ܦܓܪܐ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܩܕܝܫܘܬܐ ܘܕܟܝܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܕܗܘ ܓܪܓܐ ܕܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܘܦܪܣܒܬܪ̈ܝܐ، ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܠܗܘܢ، ܒܣ ܓܘܘܒܚ ܠܕܗܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܦܟܠܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܚܟܡ ܐܠܘܟܘܢ ܗܝܟ ܚܕ، ܠܐ ܒܐܟܠܬܐ ܘܠܐ ܒܫܬܝܬܐ. ܒܣ ܠܐܟܐ ܐܬܚ ܓܫܩܚ، ܦܬܚܚ ܠܗ ܐܗܐ ܘܓܫܩܚ ܠܡܢܝ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐܟܐ. ܣܒܒ ܙܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܠܐܟܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܚܝܘܬܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܕܒܚܙܝܬܘܢ، ܐܚܢܘܟܘܢ ܕܘܢܘܢ ܠܗ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܣܦܝܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܚܟܡ ܐܠܘܟܘܢ ܗܝܟ ܚܕ، ܠܐ ܒܡܐܟܘܠܬܐ ܝܢ ܒܫܬܝܬܐ ܝܢ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܐܕܐ ܝܢ ܓܒܐ ܕܣܗܪܐ ܝܢ ܓܒܐ ܕܫܒܬܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܬܝܕ، ܝܥܢܝ ܕܗܕܝܐ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܛܠܢܝܬܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܬܝܕ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܬܝܕ ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܘܚܪܬܐ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܐܝܢܐ ܦܓܪܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ. ܝܥܢܝ الجسد ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܩܘܕܫܐ ܦܓܪܢܐܝܬ ܪܘܚܢܐܝܬ. ܒܣ ܐܘܐ ܓܪܓܐ ܠܐܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܥܒܝܪܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܟܘܪܣܛܝܢܘܬܐ ܒܣ ܗܠܐ ܕܒܝܩܐ ܗܘܘ ܒܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܘܫܐ. ܡܢܗ ܝܗܘܐ circumcision، ܝܥܢܝ طهور، ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܫܦܝܬܐ ܢܛܪܬܐ ܕܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܘܝܠܗ ܚܕ ܕܘܪܫܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܒܕ ܐܝܐ ܢܛܪܬܐ ܕܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ. ܕܗܠܐ ܕܝܗ ܫܒܬܝ̈ܐ ܕܐܡܪܝ ܐܝܢܐ ܩܒܝܠܐ ܠܡܫܝܚܐ ܝܢܐ ܢܛܪܝ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܘܚܫܒܝ ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܫܒܬܐ، which is ܢܦܝܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܫܦܩܬ. ܣܒܒ ܦܘܪܩܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܫܒܬܐ. So ܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ ܢܦܝܠܐ. ܐܢ ܝܢܐ ܒܚܫܒܐ ܢܡܘܣܐ ܕܡܘܫܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܦܘܪܩܢܐ، ܐܝܢܐ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܢܛܪܝ ܠܗ ܟܠܗ ܢܡܘܣܐ. ܠܐ ܫܩܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢܗ، ܘܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܢܛܪܝܬܘܢ ܦܘܩܕܢܐ، ܗܘ ܕܚܛܐ ܒܚܕ ܦܘܩܕܢܐ ܒܚܛܝܐ ܝܠܗ ܒܟܠܗ. So ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܓܪܓܐ completely ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܝܗܘܕܝܘܬܐ ܘܡܢܕܝ ܕܒܥܝ، ܣܒܒ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܘܣܗܪܐ. ܡܘܕ ܣܗܪܐ ܐܝܬ ܓܘ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ؟ ܝܥܢܝ ܡܘܕ ܫܒܬܐ ܐܝܬ ܓܘ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ؟ ܝܥܢܝ ܡܘܕ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ؟ ܠܐܟܐ ܒܘܬ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܫܪܝܐ ܕܡܨܝ ܗܘܐ ܒܪܢܫܐ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܨܝ ܗܘܐ ܐܟܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܐܟܠܝ ܗܘܘ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܛܡܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܐܟܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ. ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܐܝܟ ܕܚܙܚ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܗܝܘܢ̈ܐ. ܐܚܟܝ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܐܚܟܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܪܐ ܛܒܐ ܝܠܗ ܘܨܦܝܝ، ܐܚܟܝ ܐܟܠܬܐ ܕܒܣܪܐ ܗܘܝܐ ܠܐ ܐܟܠܝ ܠܗ ܒܣܪܐ ܒܕܡܗ، ܘܠܐ ܒܣܪܐ ܕܚܢܝܩܐ ܐܝܟ ܕܩܛܝ ܠܗܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ15، ܟܬܒܐ ܕܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܩܪܝܡܘܢ ܗܘ ܟܢܘܫܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܪܫ ܕܐܗܐ ܕܘܪܫܐ ܡܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܒܘܬ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܘܒܘܬ ܚܝܘܬܐ، ܕܢܛܪܝ ܠܗܘܢ ܐܢܝ Gentile ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܟܝܘܬܐ ܘܩܕܝܫܘܬܐ، ܪܚܩܝ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܙܢܝܘܬܐ ܘܡܢ ܣܓܕܬܐ ܕܨܢܡ̈ܐ ܘܠܐ ܐܟܠܝ ܒܣܪܐ ܕܚܢܝܩܐ ܘܠܐ ܐܟܠܝ ܒܣܪܐ ܒܕܡܗ. So ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܟܠܝ ܒܣܪܐ ܢܝܐ ܘܕܡܗ ܗܠܐ ܒܝܗ. So ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܚܙܝܐ ܠܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܒܣ ܕܝܗܘܕܝܘܬܐ. ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܕܐܝܟܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܐܝܓܗ ܕܡܘܨܠܝ ܠܗ ܗܝ ܡܠܘܐܐ ܒܪܫ ܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܩܕ ܡܕܥ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܝܬ ܡܢܕܝ ܚܪܡ ܝܠܗ ܘܡܢܕܝ ܫܪܝܐ ܝܠܗ، ܡܘ ܐܡܪܗ ܩܐܠܗ؟ ܐܡܪܗ ܦܛܪܘܣ، ܩܘ ܦܪܘܡ ܘܐܟܘܠ. ܐܡܪܗ ܚܣ ܠܝ ܝܐ ܡܪܢ، ܚܣ ܠܝ. ܠܐ ܝܘܢ ܐܟܝܠܐ ܗܠܐ ܕܝ ܡܢܕܝ ܛܡܦܐ ܝܢ ܟܦܠ. ܘܐܡܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܩܠܐ ܐܠܗ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܓܘܘܒ ܠܗ، ܐܡܪܗ ܩܐܠܗ ܡܢܕܝ ܕܐܟܝܠܗ ܡܪܝܐ ܐܢܬ ܠܐ ܟܦܠܢܬ ܠܗ. So ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܝܟ ܝܘܡܐ ܥܕܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܘܦܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܟܦܠܐ ܝܠܗ ܠܐ ܐܟܠܚ ܠܗ ܐܚܢܢ. ܘܠܐ ܝܬܘܢ ܫܡܝܥܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܠܐ ܡܢ ܟܗܢܐ ܠܐ ܡܢ ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܠܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܘܐܒܗ̈ܬܐ ܝܐܡܪܝ ܒܣܪܐ ܠܐ ܐܟܠܚ ܣܒܒ ܟܦܠܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܓܘܪܐ ܠܐ ܓܘܪܚ ܣܒܒ ܝܠܗ ܟܦܠܐ، ܚܣ ܠܝ. ܐܠܐ ܝܬܝܐ ܡܢ ܪܙܝܘܬܐ، ܚܘܒܐ ܕܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܕܚܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܟܝܢܐ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܒܪܝܟܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܟܠܝܚ ܡܢ ܓܘܪܐ، ܐܠܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܪܙܝܘܬܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܟ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܝܟ ܡܪܢ ܒܓܢܗ، ܐܝܟ ܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ، ܐܝܟ ܐܠܝܐ، ܐܝܟ ܐܪܡܝܐ، ܐܝܟ ܪܒܐ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ ܕܠܐ ܝܗܘܘ ܓܒܝܪ̈ܐ ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܕܠܐ ܝܗܘܘ ܓܒܝܪ̈ܐ. So ܐܚܢܢ ܓܘܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܪܡ، ܘܠܐ ܐܝܬ ܠܢ ܡܐܟܘܠܬܐ ܝܠܗ ܚܪܡ، ܐܚܟܝ ܡܢܕܝ ܢܝܐ ܒܕܡܐ ܠܐ ܐܟܠܚ ܠܗ ܐܚܢܢ. ܐܝܟ ܫܠܝܚ̈ܐ ܒܩܛܥܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܢܘܫܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܘܪܫܠܡ، ܩܦܠܐܘܢ 15 ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܢܝ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܚܢܘܟܘܢ ܥܕܬܘܟܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܙܒܢ̈ܐ ܠܐ ܐܟܠܐ ܒܥܕܢܐ ܕܨܘܡܐ، ܐܠܐ ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܩܠܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ vegetarian، ܝܥܢܝ نباتي. Which is ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ. ܝܕ ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܡܚܒܚ ܓܘܓܚ ܐܝܟ ܕܡܪܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܢ ܐܚܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܟܬܒܐ، ܐܚܢܢ ܡܠܦܚ ܠܘܟܘܢ. ܩܡܘ ܓܘܓܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܨܘܡܐ ܘܝܐܟܠܚ vegetarian؟ ܩܡܘ ܠܐ ܡܦܠܚܚ ܢܘܢܬܐ، ܒܣܪܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ؟ ܠܐ ܝܠܗ؟ ܣܒܒ ܬܟܪܚ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܐܝܓܗ ܕܩܡ ܒܪܝ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܩܕܡܝܬܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ، ܩܡ ܒܪܝ ܠܗ vegetarian. ܩܪܝܡܘܢ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܡܘ ܝܐܟܠ ܗܘܐ ܐܕܡ. ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܟܠ ܒܩܠܐ، ܝܥܢܝ خضرة ܩܐ ܠܗ، ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܠܗ ܝܡܝܫ̈ܐ ܕܐܟܠ ܗܘܐ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܝܗܘܐ ܩܐ ܠܗ ܚܠܬܐ ܕܒܣܪܐ. ܚܠܬܐ ܕܒܣܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܛܘܦܢܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܠܛ ܠܗ ܢܘܚ. ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܒܐܟܠܐ ܒܣܪܐ، ܚܝܘܢ̈ܐ ܙܐ. So ܐܝܐ ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܢܘܚ ܘܛܘܦܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܒܐܟܠܐ. ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܗܕܟ ܝܗܘܐ ܚܠܬܐ ܕܒܩܠܐ ܘܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܝܗܒܠ ܗܘܐ ܐܝܠܢܐ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܓܘܓܚ vegetarian، ܓܪܒܚ ܕܥܪܚ ܠܕܗܘ ܟܝܢܐ ܩܕܡܝܐ ܕܩܡ ܢܦܠܚ ܗܘܐ ܡܢܗ، ܟܝܢܐ ܪܘܚܢܝܐ ܕܝܗܘܐ ܥܒܕܐ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܠܐ ܢܦܠܚ ܒܬܪ ܒܠܘܢܘܬܐ ܕܦܘܡܢ ܘܓܢܢ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܝܐܟܠܚ، ܝܘܚ vegetarian ܥܕܢܐ ܕܝܢܐ ܨܘܡܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܘܚ ܡܣܠܘܝܐ ܠܒܣܪܐ، ܚܣ ܠܝ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܒܨܠܘܬܐ ܘܫܟܪܬܐ ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܘܡܩܘܕܫܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ. ܐܠܐ ܐܚܢܢ ܡܢ ܟܦܐ ܕܓܢܢ ܒܥܝܚ vegetarian. ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ ܒܪܝܐ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ. ܘܒܬ ܕܥܪܚ ܘܐܡܪܚ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ. ܘܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܝܬ ܗܘ ܓܪܓܐ ܐܚܪܢܐ ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܒܕܪܐ ܐܚܪܝܐ ܕܝܠܗ ܫܕܘܪܐ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ 1، 4، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4 ܗܠ ܚܠܛܐ. ܒܐܡܪܐ ܒܬ ܦܠܛ ܚܕ ܛܝܦܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܬ ܐܙܠܝ ܒܬܪ ܪ̈ܘܚܬܐ ܡܛܠܩܢ̈ܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܕܣܛܢ̈ܐ، ܒܬ ܡܟܠܝ ܡܢ ܓܘܪܐ ܘܐܡܪܝ ܕܦܐܫ ܡܘܟܠܝܐ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܚܠܝܬ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܪܝܐ ܠܗ ܩܐ ܫܟܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܗ. ܘܐܗܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܝܗܘܐ ܚܕ بدعة. مونتانيين، ܐܢܝ مونتانيين ܒܕܪܐ ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ، ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ، ܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܐܗܐ بدعة ܕܐܡܝܪܗܘܢ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܟܦܠ، ܘܫܪܝܟܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܝܠܗ ܟܦܠܘܬܐ، ܘܡܘܚܪܡ ܠܗܘܢ ܠܒܣܪܐ، ܘܡܘܚܪܡ ܠܗܘܢ ܠܫܬܝܬܐ، ܘܡܢ ܗܕܟܐ ܥܕܬܐ ܩܡ ܡܚܪܡܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܝܗܘܐ ܚܕ ܗܪܛܝܩܘܬܐ ܓܘ ܕܪܐ ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ. ܥܕܬܐ ܗܝܟ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܟܠܝܬܐ ܚܠܬܐ ܕܒܣܪܐ، ܘܠܐ ܡܘܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܫܬܝܬܐ، ܘܠܐ ܡܘܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܪܐ. ܘܝܚܙܚ ܟܠ ܚܕ ܝܥܒܕ ܠܗ ܡܢ ܪܙܝܘܬܐ ܕܓܢܗ، ܐܠܐ ܠܝܬ ܩܢܘܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܓܘܪܬ، ܓܪܓ ܠܐ ܓܘܪܬ ܐܢܬ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ. ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܕܒܚܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܒܥܝܬ ܚܝܬ ܐܝܟ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܘܟ ܥܕܢܐ ܩܐ ܓܢܘܟ. ܩܕ ܗܘܬ ܡܩܘܕܫܐ ܦܓܪܢܐܝܬ ܘܪܘܚܢܐܝܬ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܓܒܝܪ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܡܩܘܕܫܐ ܦܓܪܢܐܝܬ ܘܪܘܚܢܐܝܬ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ. ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܒܝܪ̈ܐ، ܓܘܪܐ ܦܠܩܐ ܒܡܪܐ ܕܒܚܬܐ ܐܡܪܐ. So ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܫܡܝܥ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܨܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܕܝܠܘܟܘܢ ܗܕܝܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܟܝ ܓܘܒܐ ܠܢ ܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ. ܗܘ ܓܪܓܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ ܐܢܝ ܕܪܩܘܒܠܢ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܝܗܘܕܝܘܬܐ، ܘܗܝ ܬܪܝ ܝܗܘܐ ܚܕ ܗܪܛܝܩܘܬܐ ܕܦܠܛ ܗܘܐ ܠܗ ܒܕܪܐ ܬܪܝ، ܘܥܕܬܐ ܩܡ ܡܚܪܡܐ ܠܗ ܗܪܛܝܩܘܬܐ، ܩܡ ܡܟܠܝܐ ܠܗ، ܕمونتانيين ܝܩܪܐ ܠܗ، ܘܩܪܝܡܘܢ بدعة المونتانية. ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܢܝ ܡܟܠܘܝܐ ܣܒܒ ܚܫܒܐ ܒܫܩܠܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܡܢ agnostic، ܝܥܢܝ ܡܢ غنوصية، غنوصية ܕܚܫܒܐ material ܝܠܗ ܟܦܠ ܘܚܪܘܬܐ. So please، ܠܐ ܡܬܝܬܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܐܡܪܝܬܘܢ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܕܚܡܠ ܒܣ ܣܒܒ ܠܝܬ ܠܘܟܘܢ ܗܝܟ ܡܙܒܛܝܬܐ ܠܕܝܗ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܢ ܡܓܕ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܘܩܕܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܩܡܘ ܡܠܦ ܗܘܐ ܒܘܬ ܨܘܡܐ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܢ ܕܡܓܕ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܘܩܕܢܐ، ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ، ܒܥܝܢ ܓܘܘܒܝ ܠܝ، ܡܪܢ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܨܘܡܐ؟ ܒܥܝܢ ܓܘܘܒܝ ܠܝ ܠܕܐܗܐ ܒܘܩܪܐ، ܠܝܬ ܠܝ ܫܘܠܐ. ܒܥܝܢ ܓܘܘܒܝܬܘܢ ܠܝ، ܡܪܢ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܨܘܡܐ؟ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܨܠܘܬܐ؟ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܠܡܥܡܘܕܝܬܐ؟ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܕܓܢܓܪ ܗܘܐ؟ ܩܐ ܡܢܝ ܥܒܝܕܐ ܠܗ؟ ܘܩܐ ܡܢܝ ܗܘܐ ܡܠܘܦܐ؟ ܓܘܘܒܘܢ ܠܝ. ܩܐ ܡܢܝ ܥܒܝܕܐ ܠܗ ܐܢܐ ܡܪܢ ܟܠܗ؟ ܩܐ ܠܢ ܥܒܝܕܐ ܠܗ. ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܓܢܢ، ܩܕ ܝܠܦܚ ܡܢܗ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܪܝܓܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܡܪܗ، ܘܬܠܡܝܕܐ ܡܐܟ ܡܢܝ؟ ܡܐܟ ܪܒܗ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܒܥܝܬ ܓܘܓܬ ܕܐܬܐ ܠܦܨܠܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܕܒܥܝ ܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ، ܥܒܕ ܠܗ compare، ܥܒܕ ܠܗ compare ܒܡܪܢ. ܐܝܕܢ ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ ܩܡܘ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܩܕ ܝܠܦܚ ܡܢܗ ܨܘܡܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܒܬܪ ܕܦܪܩ ܠܗ ܡܥܡܘܕܝܬܐ، right away ܨܡ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܒܬܪ ܕܥܡܕܐ ܗܙܪ ܓܢܘܟ ܩܐ ܓܘܪܒܐ ܘܣܛܢܐ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܓܪܓ ܗܘܬ ܫܘܓܒܢܐ. ܘܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܓܠܝܒܘܬܐ ܕܓܠܒ ܠܗ ܠܫܗܘܬܐ ܕܟܣܐ ܘܕܪܡܘܬܐ ܘܕܡܘܠܟܢܐ ܘܕܫܘܗܪܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܕܓܢܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܓܘ ܒܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܨܡ ܠܗܘܢ ܢܒܝ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝܗ. ܐܚܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܢܒܝ̈ܐ، ܘܠܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܬܘܢ ܡܢ ܡܪܢ ܕܠܐ ܨܝܡܝܬܘܢ. So ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܨܝܡܝܬܘܢ. ܕܐܡܘܢ ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ ܩܡܘ؟ ܝܐ ܐܡܪܚ ܩܕ ܡܠܦ ܠܢ ܨܘܡܐ. ܩܡܘ ܡܪܢ ܨܘܠܐ ܝܠܗ؟ ܣܢܝܩܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܬܐ؟ ܨܘܠܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܕ ܝܠܦܚ ܗܘܐ ܡܢܗ ܡܘܕܝ؟ ܨܠܘܬܐ. ܚܝܬ؟ ܩܕ ܝܠܦܚ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܡܢܗ. So ܠܐ ܐܬܝܬܘܢ ܡܘܪܝܬܘܢ ܡܠܦܢܘܬܐ ܚܕܬܐ ܘܡܚܙܝܬܘܢ إنه ܨܘܡܐ ܠܝܬ. ܐܢ ܨܘܡܐ ܠܝܬ ܐܘܦ ܨܠܘܬܐ ܠܝܬ. ܘܐܢ ܨܠܘܬܐ ܠܝܬ ܐܘܦ ܐܪܘܢܐ ܠܝܬ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܘܐܢ ܐܪܘܢܐ ܠܝܬ ܐܘܦ ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܘ6 ܘ7 ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܡܬܝ ܐܚܢܢ ܒܫܒܩܚ ܠܗܘܢ. ܩܡܘ ܝܢ ܐܚܢܢ ܐܢ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܗܒܐ ܠܗ؟ ܐܚܢܢ ܕܟܘܡܢܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܦܪܝܩܐ ܝܘܚ ܒܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܪܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܐ، ܦܪܝܩܐ ܒܕܡܝ، ܒܣ ܐܝܬ ܦܪܐ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܣܬܦ ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܠܗܘܢ ܩܕܡ ܕܐܬܝܬ ܟܠܣܝ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܝܐ ܡܪܢ؟ ܓܪܓ ܬܘܒܬ. ܐܗܐ ܬܘܒܢ؟ ܗܐ، ܚܪܬܐ ܡܘ ܥܒܕܢ؟ ܚܪܬܐ ܗܡܢܬ. ܚܪܬܐ ܡܘ ܥܒܕܢ؟ ܚܪܬܐ ܓܘܓܬ ܕܐܟܝ ܗܡܙܡܢ̈ܝ ܕܝ ܦܘܩܕܝ. ܛܘܒܐ ܡܢ ܕܦܠܚ ܘܡܟܪܙ ܘܡܠܦ. ܐܘܢ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܚܟܝܡ. ܐܡܪܐ ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܘܒܢܝܐ ܠܗ، ܩܡ ܒܢܝ ܠܗ ܒܝܬܐ ܠܡܘܕܝ؟ ܥܠ ܩܝܐ، ܠܐ ܠܣܝܠܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܫܡܥ ܠܗ ܘܒܢܐ ܠܗ. ܫܡܥ ܠܗ ܘܦܠܚ ܠܗ. ܘܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܒܫܡܥܬܐ ܕܢܬܐ، ܘܫܡܥܬܐ ܕܢܬܐ ܝܠܗ ܡܐܝܟܐ؟ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܬܝܒܘܬܐ ܩܐ ܛܝܦ̈ܐ ܩܐ ܚܝ̈ܐ، ܩܕ ܚܝܝ ܒܝܗ. So ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܬܝܒܘܬܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܨܘܡܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܒܛܝܠܐ. ܣܒܒ ܐܘܦ ܡܫܠܡܢ̈ܐ ܨܝܡܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܨܝܡܚ ܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܐܗܐ ܗܝܟܠܐ ܕܝܝ ܒܥܝܢ ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܕܗܡܣ ܝܠܗ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܥܝܢ ܗܡܫܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܕܟܝ̈ܐ، ܪܘܚܢܐܝܬ، ܦܓܪܢܐܝܬ، مقدسين بالروح والجسد والنفس، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ. ܡܩܘܕܫ̈ܐ ܗܘܝܬܘܢ. ܘܡܩܘܕܫ̈ܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܬ ܡܩܘܕܫܐ ܐܢܬ؟ ܒܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܟܐ ܡܩܕܫ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܘܐ ܦܓܪܐ ܕܐܟܝ ܙܒܛܢܚ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܚܠܨܢܗ ܐܗܐ ܦܓܪܐ؟ ܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܕܐܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ. ܘܐܢ ܐܡܪܝܬܘܢ ܡܪܢ ܠܐ ܨܡ ܠܗ ܩܕ ܡܠܦ ܠܢ ܨܘܡܐ، ܐܝܢܐ ܩܡܘ ܨܡ ܠܗ ܡܪܢ؟ ܒܕ ܗܒܠܘܢ ܠܝ ܓܘܘܒ ܠܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܐܝܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ. ܐܢ ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ، ܩܡܘ ܨܡ ܠܗ ܡܪܢ؟ ܗܒܠܘܢ ܠܝ ܓܘܘܒ ܠܕܐܝܐ، ܐܢܐ ܐܝܐ ܒܥܝܢ ܝܕܥܢ. ܚܕ، ܐܝܓܗ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܒܕܪܫܐ ܡܢܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܡܘ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܟܐ ܨܝܡܝ ܘܐܚܢܘܟܘܢ ܠܐ ܨܝܡܝܬܘܢ؟ ܡܢ ܕܐܗܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܐܬ ܡܪܢ ܝܗܒ ܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ ܗܘܘ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܘܝܗܘܐ ܢܒܝܘܬܐ. ܡܘ ܐܡܪ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܘܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܟܡܐ ܕܚܬܢܐ ܥܡܗ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܕܨܝܡܝ، ܐܝܢܐ ܒܕ ܐܬܐ ܝܘܡܐ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܚܬܢܐ. ܘܐܚܢܢ ܨܘܡܐ ܕܝܢ ܗܡܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܬܪ ܥܐܕܐ ܕܦܢܛܩܘܣܛܐ ܫܪܐ ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܗܪ exactly ܡܐܟ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܐܝܟ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗܘܐ ܦܠܚܐ. ܐܝܟ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ، ܐܝܟ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܨܝܡܐ، ܡܬܘܝܐ ܐܝܕܬ̈ܐ، ܘܡܓܒܘܝܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܟܡܐ ܕܚܬܢܐ ܥܡܗ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܕ ܐܬܐ ܝܘܡܐ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܚܬܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܐܙܠ ܚܬܢܐ. ܘܒܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ. ܒܬ ܨܝܡܝ ܝܠܗ order، ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ. ܒܬ ܨܝܡܝ. ܘܒܬ ܐܬܚ ܒܚܙܚ ܐܝܐ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܝܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܢ ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܕܨܘܡܐ. ܘܡܪܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܝ 6، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܨܘܡܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܝܡܢ ܕܨܝܡܝܬܘܢ، ܠܐ ܗܘܝܬܘܢ ܡܘܨܠܝܐ ܚܠܩܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܦܨܠܘܟܘܢ، ܡܚܙܝܬܘܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܨܝܡܝܬܘܢ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܐܝܓܗ ܨܠܝܬܘܢ، ܥܒܪܝܬܘܢ ܓܘ ܐܘܬܚ، ܗܕܟ ܐܘܦ ܐܝܓܗ ܕܨܝܡܝܬܘܢ، ܗܕܟܐ ܨܝܡܝܬܘܢ. ܡܫܚܬ ܪܫܘܟ، ܚܠܬ ܦܬܘܟ، ܡܫܚܬ ܪܫܘܟ، ܘܬܗܘܬ ܨܝܡܐ ܓܘܢܐܝܬ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܓܘܢܐܝܬ ܗܝ ܩܐ ܓܢܘܟ، ܒܣ ܓܘ ܥܕܬܐ ܓܪܓ ܟܠܗ ܗܘܝܐ ܨܝܡܬܐ. ܣܒܒ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܟܠܗ. ܚܙܝ ܒܒܘܟ ܒܛܫܝܐ ܘܒܒܘܟ ܦܪܥ ܠܘܟ ܐܫܟܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܓܗ ܨܝܡܬ ܓܘܢܐܝܬ، ܩܡܘ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܐܝܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܨܘܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܨܝܡܬ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܘܒܛܝܠ ܘܬܚܬܝ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܡܨܠܝ ܦܘܙܐ ܘܡܚܙܝ ܩܐ ܟܠ ܐܢܫܐ ܨܝܡܢ. ܐܢܬ ܠܐ ܗܘܬ ܗܕܟܐ، ܠܐ ܨܝܡܬ ܩܐ ܫܘܗܪܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܡܠܘܦܐ ܡܪܢ ܒܕܐܗܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܠܨܘܡܐ، ܘܨܘܡܐ ܩܡܘ ܝܠܗ، ܘܨܘܡܐ ܓܪܓ ܠܐ ܗܘܐ، ܟܠ ܥܕܬܐ ܟܠܗ ܓܪܓ ܚܕ ܒܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܕܥ. ܠܐ ܠܚܡܐ. ܐܢ ܝܠܗ ܗܕܟܐ، ܩܡܘ ܝܬܘܢ ܒܓܡܥܝܐ ܘܨܠܘܝܐ ܓܘ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܐܝܓܗ ܕܒܥܝܬ ܨܠܘܬ ܥܒܘܪ ܠܟܘܚܬܘܟ. ܐܚܬܘܢ ܕܘܙܘܬܐ ܓܡܘܝܐ ܘܨܠܘܝܐ ܒܫܟܪܐ. So ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܦܪܡܝܘܢ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܦܘܩܕܢܐ ܩܕܡܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ ܩܕ ܗܘܐ ܒܘܟܪܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ. البكر في كل شيء. ܗܘ ܝܠܗ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܚܢܢ ܒܓܘܓܚ ܒܬܪܐ ܒܬܪܐ ܦܨܘܠܝܬܐ ܪܒܝܢ. ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ ܩܕ ܡܠܦ ܠܢ ܨܘܡܐ ܘܡܚܙܐ ܠܗ ܓܠܒܘܬܐ ܠܣܛܢܐ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܝܠܗ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܘܐܕܝܐ ܒܚܙܚ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ ܡܪܢ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܠܒܘܬܐ ܠܣܛܢܐ ܘܓܢܣܐ ܕܣܛܢܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܓܠܒܬ ܠܗ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. So ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܡܪܢ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܒܬ ܨܘܡܐ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܐܬܝ ܝܘܡܐ ܒܨܝܡܝ ܗܘܐ. ܘܡܢܕܝ ܬܠܬܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܣܦܪܐ ܘܦܪܝܫܐ، ܐܡܝܪܗ ܒܬ ܐܬܝ ܝܘܡܐ ܒܫܩܠܝ ܠܗ ܚܬܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ. ܐܝܘܐ ܦܘܩܕܢܐ، ܐܢܐ ܬܠܬܐ ܕܘܟܢ̈ܐ. ܐܢ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܢܢܩܝܐ ܡܪܢ ܠܐ ܗܡܙܡ ܗܘܐ ܒܣ. ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܬܝ 17. ܐܝܓܗ ܕܡܘܝ ܠܗܘܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܠܒܘܛܐ ܡܢ ܣܛܢܐ ܕܝܗܘܐ ܪܦܘܝܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܓܘ ܫܚܝܢܘܬܐ ܓܘ ܢܘܪܐ. ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ ܡܪܢ؟ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܕܡܝܬܐ ܡܒܨܘܪܘܬܐ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ، ܚܕ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܐܡܝܪܗ ܐܗܐ ܓܢܣܐ ܠܐ ܦܠܛ ܐܠܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܐܬܢ ܐܡܪܢ ܐܗܐ ܓܢܣܐ ܠܐ ܦܠܛ ܐܠܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܕܐܣ ܡܝܢ ܐܢܐ ܨܝܡܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ. ܕܐܣ ܡܝܢ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܫܪܝܐ. ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܐܡܪܢ، ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܐܬܢ ܦܠܛܢ ܣܛܢܐ ܘܐܡܪܢ ܐܗܐ ܓܢܣܐ ܠܐ ܦܠܛ ܐܠܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܐܕܝܢ ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܨܝܡܐ ܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܨܝܡܐ ܝܗܘܐ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ. ܐܝܐ ܚܕ. ܘܐܡܝܪܗ ܡܒܨܘܪܘܬܐ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܒܨܘܪܘܬܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܒܨܘܪܘܬܐ ܕܦܘܠܚܢܐ ܙܐ ܕܦܓܪܐ. ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܢܐ ܙܐ. ܝܥܢܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܓܢܗ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕܐ ܠܘܟ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܓܪܓ ܗܘܝ ܬܪܘܢܬܐ، ܦܓܪܐ ܗܘܐ ܦܠܚܐ، ܐܘܦ ܪܘܚܐ ܗܘܝܐ ܦܠܚܐ. ܦܘܠܚܢܐ ܦܓܪܢܝܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܚܙܬ. ܝܥܢܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܓܢܗ ܠܐ ܡܨܐ ܡܛܝܐ ܠܘܟ ܗܝܟ ܕܘܟܬܐ. ܐܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܗܘܝܐ ܦܠܚܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܡܠܦ ܠܘܟ، الإيمان العامل بالمحبة. ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܝܠܝܦܝ، ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܩܘܠܣܝ̈ܐ، ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ. ܦܘܠܚܢܐ ܪܘܚܢܝܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܣܒܒ ܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܡܝܬܬܐ ܝܠܗ. ܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܘܓܪܘܘܣܐ ܝܠܗ ܡܝܬܬܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܚܙܐ ܠܢ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܕܪܓܐ، ܩܕܝܫܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܕܪܓܐ. ܐܝܢܐ ܕܪܓܐ ܓܪܓ ܓܪܘܣܬ، ܐܝܟ ܕܓܪܘܣܐ ܚܕ ܐܝܠܢܐ ܡܢ ܣܘܪܘܬ، ܡܢ ܚܕ ܒܪܙܪܥܐ ܝܗܒܐ ܐܝܠܢܬܐ ܓܘܪܬܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ. ܗܕܟܐ ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ ܒܓܪܘܣܬ ܗܠ ܓܗܐ ܕܗܘܬ ܚܕ ܐܝܠܢܐ ܓܘܪܐ ܕܐܬܝ ܚܘܛܠܢܝܬܘܟ ܒܓܡܥܝ ܚܝܘܢ̈ܐ ܘܥܠ ܦܘܢܘܟ ܫܪܝ ܛܝܪ̈ܐ. So ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ. ܡܘܠܦ ܠܗ ܒܘܬ ܨܘܡܐ، ܡܪܢ ܨܡ ܠܗ ܒܓܢܗ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܚܝܠܐ ܕܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܐܬܚ ܠܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܨܡ ܠܗ ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܢ ܠܐ ܨܡ ܠܗ؟ ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܐܝܐ ܡܢ ܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ. ܬܘܚ ܡܢ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܡܚܙܘܢ ܠܝ ܐܢ ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܨܡ ܠܗ ܝܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܨܡܬܐ. ܐܢ ܐܡܝܪܗ ܠܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܐ ܐܡܐ ܕܓܘܠܐ ܝܢܐ. ܘܐܢ ܐܡܝܪܗ ܗܐ، ܐܝܐ ܡܙܒܛܬܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܝܗ ܦܫܠܬܐ ܝܠܗ. ܕܐܝܐ ܕܐܟܝ؟ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪ ܠܘܬܪ ܘܡܢܕܝ ܕܡܘܠܦ ܠܗ ܝܠܗ ܦܫܝܠܐ. ܐܬܚ ܠܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܩܕܡܝܬܐ ܠܕܐܢܝ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܗܠ ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܒܝܠܐ ܡܫܝܚܝܘܬܐ. ܘܕܐܟܝ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝܘܬܐ؟ ܩܪܢܠܝܘܣ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ. ܗܘ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܡܗܘܡܢܐ ܗܠܐ ܒܡܫܝܚܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܪܢܠܝܘܣ، ܐܝܓܗ ܕܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܣ ܓܢܗ، ܦܪܟܣܝܣ 10 ܓܪܓܐ 30 ܦܬܘܚܐ ܝܢܐ. ܐܡܪܐ ܩܪܢܠܝܘܣ ܡܢ ܩܕܡ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܨܝܡܐ. ܓܘ ܣܥܬ 9 ܝܢ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܣܥܬ 3 ܝܢ ܗܘܐ، ܨܠܘܝܐ ܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬܝ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܘܕܪܗ ܦܘܪܩܢܐ ܕܦܪܩ ܐܢܫܐ ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܙܕܝܥܢܐ ܕܐܠܗܐ ܘܝܗܒܢܐ ܕܐܪ̈ܘܢܐ. So ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܝܠܦܚ ܡܢ ܩܪܢܠܝܘܣ. ܐܡܪܐ ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܨܠܘ̈ܬܘܟ ܘܐܪ̈ܘܢܘܟ ܣܘܩܠܗܘܢ ܕܟܪܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܐܪ̈ܘܢܘܟ ܡܘ؟ ܐܪ̈ܘܢܐ ܕܝܗܒܠܬܐ، ܗܝܪܬܐ ܕܡܣܟܢ̈ܐ، ܘܐܪ̈ܘܢܐ ܕܨܘܡܐ. ܣܒܒ ܨܘܡܐ ܝܗܘܐ ܕܒܚܬܐ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܓܢܐ، ܝܠܗ ܚܕܐ ܒܥܘܬܐ ܡܢܕܪܫ ܩܕ ܩܐ ܦܘܚܠܬܐ ܕܚܛܝ̈ܬܐ ܘܦܘܪܩܢܐ ܕܓܢܐ. ܨܘܡܘܟ ܘܐܪ̈ܘܢܘܟ ܣܩ ܠܗܘܢ ܒܕܒܚܐ ܘܕܟܪܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܐܘܐ ܗܠܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܪܣܛܝܢܐ ܨܝܡܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ. ܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܘ ܕܝܥܒܕܝ ܠܗ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ، ܐܡܪܬ ܡܪܢ ܗܕܟܐ ܡܢ ܐܦܬܐ ܡܢ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܗܕܟܐ ܐܡܪܐ. ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܝܬ ܗܝܟ contradiction between ܡܪܢ ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ. ܐܢ ܠܐ ܐܢܝ ܥܒܕܝ ܠܗ ܐܝܬ تفاوت ܒܝܢܬܝܗܝ. ܥܒܕܝ تفاوت ܒܝܢ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ، ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܘܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܗܝܟ contradiction ܠܝܬ. ܣܒܒ ܐܢ ܦܪܡܝ ܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܩܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܫܘܕܪܬܐ ܘܩܡܘ ܩܡ ܫܕܪܝ ܠܗ، ܠܐ ܚܒܛܝ ܠܗ ܘܚܪܒܫܝ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܐܬܝ ܛܒܩܝ ܠܗ ܠܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܡܪܝ ܩܠܢ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܐܚܬܝܢܐ ܡܪܐ ܩܠܢ ܐܚܢܘܟܘܢ ܕܒܩܝܬܘܢ، ܠܐ ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܗܟܡ ܠܘܟܘܢ ܠܐ ܒܐܟܠܬܐ ܘܫܬܝܬܐ، ܠܐ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܘܠܐ ܒܨܪܐ ܘܠܐ، ܐܝ ܩܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܪܐ؟ ܒܩܪܘܢ، ܘܚܘܫ ܐܢܝ ܒܩܪܝ ܠܗ ܘܓܘܒܝ ܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܡܪܐ؟ ܕܐܟܝ ܕܡܬܒܝ ܠܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܘܡܬܒܝ ܠܥܕܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܬܠܐ ܥܕܬܐ ܒܝܗ. ܐܝܓܗ ܕܝܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܦܫܩܝܬܘܢ، ܒܩܪܘܢ ܡܢܗ ܡܓܘܒܚ ܠܘܟܘܢ. ܚܙܝ ܐܓܪܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܩܐ ܡܢܝ ܫܘܕܪܐ ܠܗ، ܘܐܓܪܬܐ ܕܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܩܐ ܡܢܝ ܝܗܘܐ، ܘܡܪܢ ܡܘ ܐܡܝܪܗ. ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܕܩܘܒܠ ܠܝ ܡܪܢ ܐܢܐ ܣܘܦܝ ܠܝ ܒܝܘܟܘܢ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܝܓܗ ܕܬܙܐ ܚܙܐ ܠܗ ܠܡܪܢ، مع العلم ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܚܙܐ ܠܗ ܠܡܪܢ ܘܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܢܗ. ܝܥܢܝ ܗܘܡܢ ܠܗ، ܠܐ؟ ܕܥܪܗ ܦܝܫܠܗ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ. ܩܪܝܡܘܢ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ 9. ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐ ܐܟܠ ܗܘܐ ܠܐ ܫܬܝ ܗܘܐ. ܨܝܡܐ ܝܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܚܢܢܝܐ ܚܘܫ ܥܒܘܪ ܘܒܩܪ ܠܒܝܬܐ ܕܝܗܘܕܐ. ܐܝܬ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܬܡܐ ܫܡܗ ܝܠܗ ܫܐܘܠ، ܕܘܠܗ ܨܠܘܝܐ ܒܕܐܝܐ ܣܥܬ. ܨܠܘܝܐ ܝܗܘܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܘܨܝܡܐ ܝܗܘܐ ܙܐ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܚܢܢܝܐ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܒܘܬ ܡܪܢ ܩܐܠܗ ܘܩܡ ܡܥܡܕ ܠܗ ܒܡܝ̈ܐ ܘܪܘܚܐ. ܦܝܫܠܗܘܢ ܦܘܚܠܐ ܚܛܝ̈ܬܐ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܩܐ ܫܪܐ ܡܟܪܘܙܐ. ܐܢ ܐܢܐ، ܐܚܢܘܟܘܢ ܐܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܫܘܦܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܡܪܬ ܐܨܠܢ ܐܚܪܢܐ ܗܝܟ ܡܢ ܠܐ ܝܘܢ ܣܢܝܩܐ، ܐܢܐ ܦܪܝܩܐ ܝܘܢ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܡܚܙܘܝܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܢܐ ܗܘܡܢܝ ܘܦܪܩ ܠܝ. ܐܠܐ ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܥܒܪܗ ܠܡܕܝܢܬܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܘܪ ܠܡܕܝܢܬܐ، ܐܢܝ ܒܬ ܡܚܙܐ ܠܘܟ ܡܘ، ܩܘܪ ܠܥܕܬܐ، ܐܢܝ ܡܚܙܝܐ ܠܘܟ ܡܘ ܥܒܕܬ. ܬܘܒܬ، ܦܝܫܬ ܡܚܘܠܐ ܒܡܝ̈ܐ ܘܪܘܚܐ، ܡܩܘܕܫܐ ܒܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ. ܘܚܪܬܐ ܥܕܬܐ ܒܫܕܪܐ ܠܘܟ ܕܫܪܬ ܡܟܪܘܙܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܝ ܟܠܗ ܗܠܐ ܩܡ ܩܒܠܝ ܗܘܐ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܨܘܡܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܐܢܝ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܒܝܗ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܦܘܪܩܢܐ ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܙܕܝܥܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܦܘܠܚܢܐ ܕܨܘܡܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ ܘܩܕܝܫܘܬܐ. ܘܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ ܟܡܐ ܡܕܝܢ̈ܬܐ ܘܦܪ̈ܨܘܦܐ ܘܛܝܦ̈ܐ ܦܪܩ ܠܗܘܢ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܐܠܗ ܣܒܒ ܝܠܗ ܡܡܟܟܬܐ ܕܓܢܐ ܘܝܠܗ ܕܒܩܬܐ ܕܓܢܐ ܡܢ ܒܝܫܬ̈ܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܒܝܫ̈ܐ. ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ 27 ܙܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܒܪܚܫܐ ܒܚܫܬܐ ܩܐ ܐܝܛܠܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܨܘܡܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܡܘܥܒܪܢ ܬܡܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܥܒܪܗ ܐܘܦ ܩܝܛܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܣܦܪ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܪܒܐ ܩܝܘܢܕܝܢܘܣ، ܝܥܢܝ خطر. ܣܒܒ ܐܘܦ ܨܘܡܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܠܗ ܒܥܕܢܗ، ܐܘܦ ܨܘܡܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܠܗ. ܩܡܘ ܝܢܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐ ܟܐ ܡܕܟܘܪ ܨܘܡܐ ܐܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܨܘܡܐ ܕܡܓܕ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܨܘܡܐ، ܐܝܐ ܡܙܒܛܐ. ܕܐܬܚ ܠܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܢܕܪܫ، ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܕܗܝ ܓܡܝ، ܦܪܟܣܝܣ 27، ܗܘ ܘܗܝ ܓܡܝ ܕܝܗܘܐ ܒܣܩܐ ܘܒܨܠܝܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܟܠܐ ܠܗ ܒܝܗ ܡܠܐܟܐ ܕܡܪܝܐ ܘܡܘܟܪܙܐ ܩܐܠܗ ܐܡܝܪܗ ܠܐ، ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܐܬܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܓܡܝ ܐܠܐ ܒܬ ܡܛܬ ܠܪܘܡܐ ܘܒܬ ܝܗܒܬ ܣܗܕܘܬܐ ܩܡ ܩܝܣܪ. ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ؟ 14 ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܟܝܠܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܫܡܛ ܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܚܡܐ ܘܐܟܠ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܠܗ ܪܙܐ ܘܐܟܠ ܠܗ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪ̈ܓܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܬܡܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܟܠ ܠܗܘܢ. إذن ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐܟܐ ܨܝܡܐ ܝܗܘܐ ܙܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܬܚ ܗܡܙܡܚ ܚܙܚ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܓܢܗ ܟܐ ܨܝܡ ܗܘܐ. ܦܬܘܚܘܢ ܡܢܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܬܪܝ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܩܦܠܐܘܢ ܕ11، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ22 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ28. ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ؟ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܓܢܗ، ܘܥܒܕܐ ܝܠܗ ܫܘܗܪܐ ܡܢ ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠܐ ܒܩܪܝܐ ܓܢܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܟܪܘܙܐ ܒܛܝܠܘܬܐ ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܩܐܠܗܘܢ، ܩܡ ܛܘܪܢ ܓܘ ܕܗܘ ܓܪܓܐ. ܗܪ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܬܪܝ، ܩܦܠܐܘܢ 11، ܓܪܓܐ ܕ13، ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠܐ ܝܢܐ. ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠܐ، ܝܥܢܝ ܕܝܗܘܐ ܒܠܒܫܝ̈ܬܐ ܕܦܐܪ̈ܐ. ܩܡܘ ܝܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠܐ ܝܢܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܦܠܚ̈ܐ ܒܛܝܠ̈ܐ، ܡܕܡܘܝܐ ܝܢܐ ܓܢܝܗܝ ܠܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܡܥܓܒܢܬܐ ܣܒܒ ܐܘܦ ܣܛܢܐ ܟܐ ܡܕܡܝ ܠܗ ܓܢܗ ܠܡܠܐܟܐ ܕܒܗܪܐ. ܒܪܝܟܐ ܫܡܘܟ ܝܐ ܡܪܢ. ܐܢܬ ܝܕܥܬ ܕܐܟܝ ܕܝܢܬ ܠܗܘܢ ܛܝܦܐ ܠܢܒܝ̈ܐ ܕܓܠ̈ܐ ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܕܓܠ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܡܕܡܝ ܠܗ ܓܢܗ ܠܦܠܚ̈ܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ. ܩܡܘ ܦܠܚ̈ܐ؟ ܣܒܒ ܙܕܝܩܘܬܐ ܝܢܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܡܕܡܝ ܠܗ ܓܢܗ ܠܦܠܚ̈ܐ ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܥܒܕܐ ܝܢܐ ܓܢܗ ܟܠܗ ܡܟܪܙܢ̈ܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܝܕܥܝ، ܒܣ ܠܐ ܝܢܐ ܡܟܪܘܙܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܕܘܙ ܘܫܪܝܪܐ. ܘܐܗܐ ܛܝܦܐ ܕܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܒܐܡܪܐ ܕܘܢܐ ܡܟܪܘܙܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܕܬܘ ܩܪܝ ܠܗ ܟܬܒܐ ܚܙܝ ܕܡܓܕ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܝܢ ܚܒܪܐ ܟܠܗ ܡܦܬܘܠܐ ܝܢܐ ܘܡܚܕܘܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܠܐ ܚܡܢ ܢܒܝ̈ܐ ܕܝܗܝ ܕܓܠ̈ܐ ܘܡܣܦܝܢ̈ܐ ܕܝܗܝ ܕܓܠ̈ܐ ܡܪ ܠܘܬܪ ܘܫܪܟܐ ܕܝܗ. ܕܥܪܚ ܠܓܪܓܐ ܕܝܢ، ܚܙܚ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܬܪܝ ܐܡܝܪܢ، ܩܦܠܐܘܢ 11، ܓܪܓܐ ܕ26. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܘܪ̈ܚܬܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܘܢܗܪ̈ܘܬܐ، ܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܝܥܢܝ أخطار، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܕܫܠܚܢ̈ܐ ܕܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܓܢܝ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܠܐ ܩܛܠܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܡܢ ܐܡܘ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܝܥܢܝ أخطار، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܓܘ ܡܕܝܢ̈ܬܐ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܓܘ ܒܪܝܐ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܕܝܡܐ، ܒܩܝܘܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܡܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܓܠ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܟܪܙܢ̈ܐ ܕܘܓܠܐ. ܦܠܚ ܠܝ، ܟܟܚ ܠܝ ܪܒܐ ܒܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܠܐ ܛܠܝ ܠܝ، ܗܘܐ ܠܝ ܒܟܦܢܐ ܘܨܗܝܐ ܘܒܨܘܡܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ. ܒܨܘܡܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ؟ ܐܝܐ ܡܙܒܘܛܐ ܝܠܗ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܨܝܡ ܗܘܐ ܠܐܟܐ. ܚܘܒ ܕܐܡܪ، ܐܝܟ ܕܐܡܪ ܟܦܢܝ ܘܨܠܝ ܠܝ، ܠܐ ܐܡܪ ܒܨܘܡܐ. ܣܒܒ ܨܘܡܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ، ܨܘܡܐ ܩܕ ܓܠܒ ܗܘܐ ܘܙܒܛܢ ܗܘܐ ܠܦܓܪܐ، ܒܩܪܝܬܐ، ܒܫܠܝܚܘܬܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܒܕܪ، ܟܠ ܝܘܡܐ ܒܛܥܢܢ ܗܘܐ ܝܘܩܪܐ ܕܥܕܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܕܡܟܡܠܢ ܝܘܩܪܐ ܘܚܫܐ ܕܡܪܢ ܒܦܓܪܝ. ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܐܡܪܐ ܒܟܦܢܐ ܘܒܨܗܝܐ ܚܪܬܐ ܘܒܨܘܡܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܕܘܠܗ ܒܐܡܪܐ ܒܨܘܡܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ. ܘܐܝܐ ܡܙܒܛܐ إنه ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܨܝܡ ܗܘܐ، ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܦܘܩܕܢܐ ܫܠܝܚܝܐ. ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܓܘܒܝ ܠܗ ܠܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܡܘ ܐܡܪܗ ܩܐ ܠܗܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ؟ ܦܬܘܚܘܢ ܡܢܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܦܪܟܣܣ 13:2. ܥܕܬܐ ܟܐ ܨܝܡܐ ܗܘܐ ܝܢ ܠܐ ܨܝܡܐ؟ ܫܠܝܚ̈ܐ ܒܓܢܗ ܟܐ ܨܝܡܝ ܗܘܘ ܝܢ ܠܐ ܨܝܡܝ ܗܘܘ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܥܕܬܐ ܨܡܬܐ ܝܗܘܐ. ܙܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܦܠܐܘܢ 13، ܐܝܓܗ ܕܩܡ ܓܒܐ ܗܘܐ ܒܪܢܒܐ ܘܫܐܘܠ، ܡܘ ܐܡܪܗ؟ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܟܕ ܐܢܝ ܒܣܓܕܐ ܝܗܘܘ ܠܡܪܝܐ ܘܒܨܝܡܐ ܝܗܘܘ، ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܡܘ؟ ܒܨܝܡܐ ܝܗܘܘ؟ ܥܕܬܐ ܒܨܝܡܐ ܝܗܘܐ؟ ܐܚܪܢܐ ܨܘܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܩܡܘ ܐܚܢܢ ܗܘܡܢܚ ܒܡܫܝܚܐ؟ No, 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 no. ܗܕܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ. ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܦܚܠܬܐ. ܒܨܝܡܐ ܝܗܘܘ، ܒܣܓܕܐ ܝܗܘܘ ܠܐܠܗܐ. ܕܐܟܝ ܒܣܓܕܐ ܘܫܒܘܚܐ ܘܨܠܘܬܐ؟ ܒܨܝܡܐ ܝܗܘܘ. ܚܪܬܐ ܐܡܝܪܗ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܪܘܫܘܢ ܐܠܝ ܫܐܘܠ ܘܒܪܢܒܐ ܠܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܕܩܪܝܐ ܝܘܢ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܪܩ ܠܗ ܨܘܡܐ، ܕܥܪܗܘܢ ܡܢܕܪܫ ܨܝܡ ܠܗܘܢ. ܒܐܡܪܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܒܬܪ ܕܨܝܡ ܠܗܘܢ ܘܨܘܠܐ ܠܗܘܢ، ܡܘܬܝ ܠܗܘܢ ܥܠܝܗܝ ܐܝܕܬ̈ܐ، ܫܘܕܪܐ ܠܗܘܢ. ܠܐܟܐ ܡܙܒܛܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܡܬܝܬܐ ܕܐܝܕܬ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܟܐܦ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܒܟܐܦ̈ܐ ܝܗܘܐ ܡܬܘܝܐ. ܡܟܪܙܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܚܕ ܒܟܐܦ̈ܐ ܕܐܙܠ ܡܟܪܙ ܐܠܐ ܦܐܫ ܫܘܕܪܐ. ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܢ ܕܪܐ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ ܐܢܢܩܝܐ. ܘܐܗܐ ܚܕ ܡܙܒܛ ܐܚܪܬܐ ܕܥܕܬܐ ܟܐ ܨܝܡܐ ܗܘܐ. ܚܙܐ ܠܢ ܗܕܝܐ ܡܪܢ ܡܘܠܦ ܠܗ ܒܘܬ ܨܘܡܐ. ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܨܝܡ ܠܗ، ܘܡܘܬܝ ܠܗ ܐܝܕܬ̈ܐ ܘܨܘܠܐ ܠܗ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐ ܝܗܘܘ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܨܝܡ ܠܗܘܢ ܘܨܘܠܐ ܠܗܘܢ ܘܦܘܪܩܢܐ ܦܝܫ ܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐܠܗ. ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܙܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܨܘܡܐ ܩܐ ܓܘܪܐ ܘܒܟܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ ܕܐܬܝܐ ܥܕܢܐ ܕܨܘܡܐ، ܩܕ ܫܪܝܟܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܠܐ ܒܩܛܥܬܐ ܕܓܢܘܟ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܐܝܐ ܦܠܛܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ، ܗܠܒܬ ܓܘ ܛܒܥܝ̈ܬܐ ܕܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܠܐ ܡܫܟܚܝܬܘܢ ܠܗ، ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܕܨܘܡܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ. King James ܘܛܒܥܝ̈ܬܐ ܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܠܐ ܡܫܟܚܝܬܘܢ. ܛܥܙܝܬܘܢ المخطوطة، manuscript ܕܦܫܝܛܬܐ ܕܐܪܡܝܐ، ܘܦܠܛܝܬܘܢ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ ܘܒܚܙܝܬܘܢ ܐܘܦ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܒܠܫܢܐ ܕܣܛܪܢܓܝܠܝ. ܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒܠܫܢܐ ܣܛܪܢܓܝܠܝ، العهد الجديد، ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܦܠܛܝܬܘܢ. ܙܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܚܕ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 7:5؟ ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܗܟܝܠ ܬܓܠܙܘܢ ܚܕ ܠܚܕ، ܐܠܐ ܐܡܐ ܕܬܪܝܟܘܢ ܘܬܫܬܘܢ ܒܙܘܢ، ܬܬܥܢܘܢ ܠܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܘܬܐ ܠܗ ܠܨܒܘܬܐ ܬܬܦܢܘܢ، ܘܠܐ ܢܣܝܟܘܢ ܣܛܢܐ ܡܛܠ ܪܓܬܐ ܕܦܓܪܘܟܘܢ. ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܕܝܪܚ ܬܪܓܡܚ ܠܗ ܩܕ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܡܦܪܡܝܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܫܒܩܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܐܠܐ ܒܨܒܝܢܐ ܕܪܘܚܘܟܘܢ. ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܙܠܡܝܬܘܢ، ܠܐ ܬܓܠܙܘܢ، ܠܐ ܙܠܡܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܫܪܝܟܘܬܐ ܕܦܓܪܐ، ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܩܒܐ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܠܦܓܪܗ ܐܝܓܗ ܕܐܘܪܙܐ ܒܥܐ ܗܘܝ ܠܗ ܫܪܝܟܘܬܐ ܥܡܗ، ܘܐܘܪܙܐ ܠܝܬ ܠܗ ܫܘܠܛܢܐ ܠܦܓܪܐ ܐܝܓܗ ܕܢܩܒܐ ܒܥܐ ܗܘܝ ܠܗ ܫܪܝܟܘܬܐ ܥܡܗ ܐܠܐ ܒܚܕ ܣܒܒ. ܒܐܡܪܐ ܐܠܐ ܐܝܓܗ ܕܣܦܩܝܬܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܩܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܩܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܙܐ، ܠܐ ܫܒܩܝܬܘܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܙܠܡܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܨܒܝܢܐ، ܐܠܐ ܒܨܒܝܢܐ ܕܪܘܚܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܒܪܙܝܘܬܘܟܘܢ، ܐܚܢܘܟܘܢ ܒܝܢܬܘܟܘܢ، ܩܛܥܝܬܘܢ ܩܐ ܚܕ ܡܬܚܐ ܟܪܝܐ، ܠܕܒܚܐ ܓܢܘܟܘܢ ܠܨܘܡܐ ܘܠܨܠܘܬܐ، ܐܝܓܗ ܡܢܕܪܫ ܓܡܥܝܬܘܢ، ܠܥܒܕܐ ܕܠܐ ܓܪܒ ܠܘܟܘܢ ܣܛܢܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܪܡܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܒܒ ܫܗܘܬܐ ܕܦܓܪܘܟܘܢ. ܝܥܢܝ ܐܘܦ ܐܝܓܗ ܕܫܪܝܟܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܥܕܢܐ ܕܨܘܡܐ، ܗܐ ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܩܛܥܬܐ ܕܓܘܪܐ ܒܟܬܐ، ܐܢ ܠܐ ܡܨܝ ܕܒܩܝ ܠܗ ܓܢܗ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، that's fine. ܒܣ ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܡܨܝ ܗܘܝܐ ܒܪܙܝܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܡܪܝܬܘܢ مثلا ܠܐ ܫܪܟܚ ܣܒܒ ܨܘܡܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܦܪܩ ܨܘܡܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܕܝܪܚ. ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܙܒܘܢ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܨܬ، ܕܥܪܝܬܘܢ ܓܡܥܝܬܘܢ، ܝܥܢܝ ܫܪܟܝܬܘܢ، ܩܕ ܠܐ ܓܪܒ ܠܘܟܘܢ ܣܛܢܐ. So ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܫܪܟܝܬܘܢ ܡܢ ܦܝܫܝܬܘܢ ܓܘܪܒܐ ܒܫܗܘܬܐ ܕܦܓܪܘܟܘܢ. ܐܝܐ ܓܘ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 1، ܩܦܠܐܘܢ 7:5، ܡܫܟܚܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܒܨܘܡܐ ܘܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܕܐܝܬ ܥܕܢܬ̈ܐ ܥܕܬܐ ܡܘܬܝܬܐ ܗܘܐ ܨܘܡܐ ܩܐܠܗ. ܗܠ ܠܐܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܢܐ ܒܬ ܟܠܢ، ܠܐ ܥܒܪܢ ܓܘ ܪܘܚܢܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ ܘܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ، ܐܠܐ ܠܐܟܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܙܒܛܝܬ̈ܐ، ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܕܡܪܢ ܨܡ ܠܗ، ܘܡܪܢ ܡܘܠܦ ܠܗ ܒܘܬ ܨܘܡܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܓܠܒܘܬܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܥܕܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܟܝ ܨܡ ܠܗ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܠܐ ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܩܘܒܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܟܝ ܨܡ ܠܗܘܢ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܦܘܪܩܢܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܕܐܟܝ ܨܡ ܠܗ ܒܬܪ ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܦܘܪܩܢܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܢ ܕܐܟܝ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܒܘܬ ܨܘܡܐ ܡܢ ܒܬܪ ܩܘܒܠ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܘܗܘܡܢ ܠܗ ܒܡܫܝܚܐ، ܘܗܘ ܒܓܢܗ ܨܝܡ ܗܘܐ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ. So ܨܘܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܘܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܚ ܥܒܕܚ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ، ܣܒܒ ܦܓܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܢ ܐܚܪܢܐ، ܐܠܐ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܘܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܐ ܩܕܝܫܐ ܘܕܟܝܐ، ܘܠܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܟܦܠܘܬܐ ܘܙܢܝܘܬܐ ܘܒܛܝܠܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܒܠܘܢܘܬܐ، ܘܡܚܒܬܐ ܕܫܪܝܚܘܬܐ ܘܫܘܠܚܝܘܬܐ. So ܒܕܐܢܝ ܟܟ̈ܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ، ܒܬ ܙܒܛܢܚ ܠܦܓܪܢ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܘܒܬ ܛܚܛܚܚ ܠܗ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܚ ܐܚܢܢ ܕܝܚ ܡܟܪܘܙܐ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܪܘܦܐ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܝܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܦܘܡܐ ܕܓܢܗ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܓܘܘܒܝ ܠܝ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܠܐܟܐ ܙܒܛܘܢܐ ܠܦܓܪܢ، ܠܐ ܗܘܐ ܒܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ ܘܒܦܘܠܚܢܐ ܕܟܦܢܐ ܘܨܝܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܘܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܘܦܪܣܒܝܬܪ̈ܝܐ ܕܫܡܝܥܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܐ ܡܠܦܢܘܬܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܨܘܡܐ، ܘܟܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܕܝܘܟ، ܝܠܗ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܢܛܪܬ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܘܟܝܠܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܦܓܪܐ ܕܒܬ ܝܗܒܬ ܓܘܘܒ. ܘܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܝܫܝܬܘܢ ܕܝܢܐ ܥܠ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܠܚ ܠܘܟܘܢ ܒܦܓܪܘܟܘܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܟܠܢ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܕܟܠܚ ܩܡ ܟܘܪܣܝܐ ܕܡܪܝܐ ܘܦܐܫ ܕܝܢܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܦܠܚ ܠܘܟܘܢ ܒܦܓܪܘܟܘܢ. ܗܘ ܦܓܪܘܟܘܢ ܐܢܢܩܝܬܐ ܕܗܘܐ ܡܩܘܕܫܐ ܒܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܒܨܘܡܐ ܘܒܨܠܘܬܐ ܘܒܬܫܒܘܚܝܬ̈ܐ. ܦܓܪܢܐܝܬ، ܢܦܫܢܐܝܬ ܘܪܘܚܢܐܝܬ. ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܚܝܐ ܠܘܟܘܢ ܘܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܗܪܢܐ ܠܘܟܘܢ ܘܦܬܚܐ ܥܝܢܘܟܘܢ ܕܦܠܚܝܬܘܢ ܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ ܒܟܠ ܥܕܢ. ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܝ ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ، ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܡ ܕܝܬ ܐܪܝܙܘܢܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܘܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܡܝܢ.